Donc, bonjour, monsieur le président, bonjour, président Abdourahmane Paris. Donc, député hããyaŋo kaŋ ni te, monsieur le président, ay ga tu ni se a boŋ. Député kaŋ Bazoum yaŋ ne ngey gonda 80 députés, wala sõ député marje kaŋ i ne ngey no gonda majorité. Wo-din kulu, iri kulu no ga bay kaŋ i mana du député din. Ngey da i na voto te bumbo, fi sabilillahi, fi sabilillahi, fi sabilillahi. Baa député hinza i si du a. Parce que iri Niger laabiize kaŋ i wi, Isufu Muhammadu wane zamano ra. Isufu Muhammadu jiiri 10 kaŋ a te, iri Niger laabiize kaŋ i wi, a sinda windi kaŋ ra i mana ize wi. A sinda Niger laabo ra windi kaŋ ra i mana ize wi, a ga gaabu. May no ga voter i se? Boro kulu si voter i se. Mais kaŋ i ne 90 te, Nigérien kulu no mana salaŋ, boro kulu dangay. Zama ifo se, déjà ngey wo i na ngey plan kulu te. Zama annasaarey laabo kaŋ araŋ go ga di, hay kulu kaŋ i ga te plan no i ga te day. I ga a kulu soola no. Danga jiiri 10 harka, i ga a soola hunkuna. Ni faham? Wo-din se no i te gaabi ga daŋ kaŋ ga naŋ ngey ma du majorité. Parce que mandat wo hende Mahamadu Isufu no a ga, i sinda majorité. Mais sohõ i te kaŋ ga naŋ ngey ma du majorité me a me. Zama i si naanay boro kulu ga. Ni faham? Borey, Albade yaŋ nda may no i ga ne a se yaŋ, Seyni Umar yaŋ nda, fo no i ga ne a se, Ibrahim Yakubu kaŋ kaa sohõ. Wo-din kulu day jama ma baa day no. Mais ngey wo i sinda boro kulu muraadu. I sinda boro kulu muraadu. Déjà i gonda ngey majorité complet. Za no-din no erreur bambata te Niger laabo me a me se. Parce que 80 députés wo kaŋ i ne ngey du, boro kulu no di vote kaŋ i te, manti cimi vote yaŋ no. Vote kaŋ i te taari vote yaŋ no, vote kaŋ i te zaytaray wane no, vote kaŋ i te magouille wane no, boro kulu no go ga bay. Ni faham? I soobay i ne ngey gonda député 80 wala plus, wala boŋ kaŋ ngey day no ne majorité. Donc, za no-din no hasaro bambata te iri Niger laabo se. Député din me a me kaŋ go i se, i me a me, i kulu, ils sont en solde, ni faham? I mana baa ngey député ci, kala i na vote présidentiel te ga ban, waati ga no i na ngey député maayey kaa taray. Kala i na vote présidentiel te ga ban, waati ga no i na ngey wane député maayey kaa taray. Araŋ di wala? Donc, boro kaŋ nin no n'a no goy, nin no n'a te député, ni se no a go ga goy. Ngey wo i si Niger laabiizey bay fa. Niger laabiizey no ga i banda hando boŋ, mais ngey wo i si Niger laabiize kulu bay. Bora kaŋ n'i no goy, bora din se no i go ga goy. Donc, may se no i go ga goy? Isufu ganda Bazoum nda Macron. Point. Da Isufu nda Bazoum ne force boro kaŋ ga kaa Niger ra, ngey wo i ga koy ga voter, i ma kaa Niger ra. Ngey wo i baa si nda nin, i baa si nda ay, i baa si nda ay ɲa, i baa si nda ni baaba, i baa si nda boro kulu. Ngey wo, wo kaŋ go i se nga no ta, i n'i no ngey salairo, i n'i no ngey windey, i wane mission wo go no. Ngey wo, wo-din se no i n'i daŋ majorité. Donc, borey, Albade nda, may no i ne a se, Ibrahim Yakuba nda boro jarey kaa ga tonton i ga. Wo-din, jama ma baa gumo day no. C'est pas grave. Nga no baa day problème fo kaa, ngey kulu si kaŋ teeko ra, ngey kulu si kaŋ guuso ra, ngey hinne si kaŋ guuso ra, ngey mo ga boro fooyaŋ candi ngey bande. Tout simplement. Voilà. Parce que ngey wo yaadin no i ga te. Da i ban nda ga mo, da ni mana te saa i ma ni jindaw kasu. C'est comme ça. Baa i borey bumbo ra, araŋ go ga di, jirbey i go ga sintin ka i jindaw kasu. Ka ne justice no ngey go ga te. Ka ne ngey go ga goy da cimi. Da i go ga goy da cimi, ifo se i si Sa Malika di ga daabu kaŋ na shinkafa nooro viré? Wala Hasimi Masuudu kaŋ na affaire uranium gate, ifo se i s'a di ga daabu? Wala Bazoum kaŋ na ordre no i ma Tera izey wi, ifo se i s'a di ga daabu? Quel hayo no i go borey ruubu day no, c'est tout. Da i ban nda ga, ils vont chercher une motif seulement i ma ni virer. Wala da i ga baa ni posto, ils vont chercher une motif seulement i ma ni jindaw kaso ra, i ma ni posto no boro fo se. Déjà sohõ i gonda posto din, poste ministériel din, i gonda i muraadu. Parce que déjà Ibrahim Yakubu nga nda nga boro gurgurey kaa. Donc il faut que i m'i me kaanandi aussi. Tu vois? Donc c'est ça que ça marche comme ça, monsieur le président. Mais borey din kaŋ ni go ga di, manti député yaŋ no kaŋ Nigériens no n'i suuban. Nigériens di i n'i suuban, Nigériens mana tun ga salaŋ. Nigériens di waato kaŋ i ne, borey wo go no, Nigériens kulu no, Nigériens mana fatta ka salaŋ. Wala i salaŋ, i sanno mana te gaabi. Réseaux sociaux a résonné, a salaŋ, a salaŋ, a salaŋ. Mais manti sanney din dumi no i ga baa. I si baa kala borey ma te Mali wana dumo. Kaŋ IBK zuru, kaŋ i na IBK kaa i no ra, wo-din no. Président Abdourahmane Paris.